Mulan da an mai, August tarik 25 wangpeng 2026 tiabu ngaolan awang pama, Doctor Ambedkar Foundation sibu iman a, aoyin tau Ayushman Card sibu yilingbu ngohbulan, siyang ajam aniu, Chief Minister Health Scheme sibu tau yilingbu ngohbulan da, iman a yu, jam a phongbu phalak sibu nginang, jam a phongbu hangka phalak si sima, lepu jam a tak yong a takbulan da tak yong a, siyang ajam nu aching ha takbu da aching ha takbu kia, iman a, kia, tau organ, kidney transplant, si nang kidney lepu jam meng da, alawa kanding bu sakyang a nyembu da ibu nang transplant sa. Tau transplant na kidney meng kama 3 lakhs 50,000, lak 3 haja 50 tangoi sa phalak sibu nginang, siyang ajam aniu, heart surgery, mongjang da operation, kakyang a tauba, treatment ya kama, lak 1 haja 50, ane ba jam aniu, cancer kibu tak kama, 2 lakh 60,000. Siyang a, tau hakia, operation na menglak aniu hakiu treatment yalak ngoh kama, nyi pan menga sau da iman da, ngao pha a, tau iman a, namno bu, tau lai namno ling, sol kongbong siyang ke, tau lai hangka namno ling lak si si kama, tau is, tau tawai nok ma yong ba. Tau da, tau bai hao yang a, namno ling lak sibu nginang, hayang boi, mobile da jun bu man bulan na, aniu hakibu, online ma, hangai form yin submit na meng bu kibu man bu, kada lan na ba, dosje .gov.in. Tau da, tau ba link da click na meng kama, tau lingbu oklak sibu nginang. Siyang ajam nu, tau tak kasang bu da jam bu ngana, teman yak da ya phalak, teman account da ya phalak si nang, tau teman am kanding ma, teman treatment ya ya bai, tau kanding abu tawai nok da hai tau ngan pai lak sibu nginang. Tau jing na sa, au sin na, Ayushman hayang ajam nu, Chief Minister jing Health Insurance Scheme, tau yilingbu hakia, gap na meng kama, hakibu, saudan, tui linglak jing na sa, teman public, landa hakia, lingbu nginang, siyang ajam aniu, tau a, wangpeng jam a, lak 5 mai da hai, income tau oku noksa, pungnung da hai, tau family da hai, tau ba, scheme kaya, effect na menglak sibu nginang, tau lak 5 tok da, tau bu noksa, landa ba, tau hakia jam a phongbu a, Doctor Ambedkar Foundation Medical, iman na ya phalak sibu nginang. Tau jing na sa, tau chao se sing na tam nang. Nyi sibu ba ma, Adoizo town ma, sokali lan a, ane ba jam nu public lan khonggam bu a, yoi yoi office ma mai a tui linglak jing na sa, saudan ngao pha yang pai da, Forest Department, hayang a, PHED Department. Si PHED si ma tau tawai nok lam di bu ngunang, PHED si bu full form a, Public Health Engineering Department ngunang. Tia ajing video da lai bu tau jing full form malak, tau yoi ha de, yoi hu de, tau PHED si bu a, tau ni yang ba yo si bu kaya, tau ma kau tau lak ngunang, tau jing na sa. Ya jam a, word jaba, mulan jam jam sa, hakia, sing na ngang boi tau, kau amai na menglak. Hama, PHED Department, tau, tawai nok lan, hayang ajam nu Forest Department lan da. Tau yoi yoi office mang mai tui ling tau sa, saudan ngao pha yang pai na, mai tui yi ling mu jam na sa. Tau administration lan, hayang ajam nu, kang pura tu pa si lan, tau iman department lan dang ma, numan haka ngo wa Yesu sa, tani hakia, ngao wa ngai a, iman dang ma, complain haka tai bu, sing na tam nang. Lim sa bu ba ma, COVID-19 hepak ma, doctor, kata khocha ngoi na, ake nyi koma kata nyi koma hakia, recruitment na meng yang ke siang ke, doctor na um ma ya yang ke siang ke, hawan da, tau doctor la na aniu, tau iman iyan haka phan phao jing na sa, sokali la na jam nu, examine, iman da jam ma tok hai le yang jam nu, iman da, doctor da yajang pa ya, yajang pa ya pa hakia, regular na meng yang ke siang ke. Hayang boi tau iman da, iman phai jam ma ngohbu lan jam niu, hakia, regular na man meng pa jam nu, iman a hakia, lak a, lai doctor ibu a hakia, pa ja lai a hakia, alaopa course a taiyang ke siang ke. Siang a jam niu, tau ma, tiang aina ibu doctor lan a jam niu, MBBS aniu sa melam pe, hakia, yong a yang phai student lan a jam niu. Tau iman a hakia, koishi koishi da doctor hakia, ya kama, iman a, hanghepa, iman lai nyüopa meaning si sa, Guwahati High Court, Kohima Bench ma iman hakia lawan da, sa a iman jing na sa, case a, iman jing na, ajing tam ma tamlak a, September tarik 2 hakia ajing tam ma tamlak final hearing sa hakia inang, tau final iman da kümpa ngao pha na haka phalak sibu sing na tam nang. Peli shepupa me Chakhesang Student Union lan-e ipu a, tüo Jessami üpu a Kohima nyipa tepu lam yelingpu jingne she, contractor pa te sha me pei a, ite contract phayang pei cancel ne mengtüoh she sokali te ipu ngenang. Taowa hangne shikma iman-e hipak lep i hüke a, yoppe to me shemam she lingkei ja, shemam she lingkei ja shepu te yelingpu jingne she, sha ji iman mongmengpu kaiye Chakhesang Student Union lan-e, tüo contractor pa te tüo contract phayang ngohpu a cancel ne menglak jingne she, hüke iyangki shepu shingne tamnang. Sheyange jam me nyo, Tizit üpa Mon nyipa tepu lam te leilak jingne she, hüke a sokali woipalan ütam peiyange mamshe, yongmeiye, linghama she, iman-e janyangki shepu tao shingne tamnang. Nga shepupa me Manipur me Taphou Pal she minpu area me, Assam Rifle lan hüke a, iman yongla jonyange, kem ngohwante, patrolling she hüke English ngao me nang, hüke kem ngohwante mok she phao mong me la, üwangne pom shüpyangki sheyangki, tüoyang phei me la, palang keppu kaiye, Assam Rifle naoshe ja hüke a, ma yahyangki sheyangki, sheyange jam no, iman-e kep yene yemeipe, phao ne nang ipu te, tüo hüke a imante keppalan hüke, mayangki shepu, hüke, ngenang. New Taphou she minpu area Manipur mepu, tüome hüke a public moppe jopyange, imanpa me mong te yemeipu ngaiyange, National Highway 2, tao ponyange ngohyangki sheyangki, hüwante mok she, la kep ngaipu me, CRPF kahta ja te, ya te, yanyenge shayangki sheyangki, tüo kahta District Hospital me iye hüke a, ite tawai langshai nam nolak jingne she hüke angyang ngohnang shepu shingne tam. Wok shepupa me Karnataka she minpu state me hayupa, li mayang phei me, inok te, inok, nokphong kahtalan inok te peiyange pom me lei shepu te, lak tet haja tijapan nyikhok me, nyikhok, nyi tet me hüke hanyang ngohyangki. Nyit shepupa ngaolan me, Maharashtra me hongnyihpa yonge ngaolan viral ne meng taiyangki, iPhone saklak jingne she hüke a, tüo ipa te yesakpu jing, ipa iPhone yesakpu jingne she, üwei a, ünu üwei a, tüo iPhone yahyange tüo te EMI, tüo lekeng isap te, hüke a ngin phapu. Hüke a, tüo yephaopu jingne she, hüke a, wak me, inok nok kappe, yeita liyangki sheyangki, hüyangpoi taowa lopu ja she tenyih hüke a, üte sempalan-e, ke ipu ngenang, hüwante taowa hangne she wante, tüo naoshe a, tüo inok naoshe a, ipa, mih phei affair ne mengpu, mih nok nyuyong phei pange yopu, hükepu te mong te yemeipu kaiye, iya wak me kao ta ne she, suicide ne meng ne she ngohpu te, ipa, iyan ne lükwante, ipa pa hi mongshihpu a, tüo naoshe shunge taiyangki sheyangki wak te, sheyange tüo tok phei te iyo ki a, yeita liyangki sheyangki, sheyange jam no inyu ki a, yeita liyangki sheyangki, tüo jingne she, tüo, ütingpa, ngaolan tao shingne tamnang. Tet shepupa me, Donald Trump üha, naoshe te, hangke toilak tüopa idea. Nyu tüo Donald Trump üha te hangke security aope, üjingha, tüo security loose ne meng wante. Aope pa tüo she security hüke leijeipu hipak me. Tüo hüke a keppe toilak she Iran lan-e hükepu live TV me phapu jingne she tenyih yonge kahtoknyu moppu ngenang. Sheyange jamno Israel jing Prime Minister Netanyahu iha nyi ngohnang shenang naoshe tüome sheja te toilak jingne she Israel lan-e likyangki sheyangki hüyangpoi yatu shao meiye iha yangyangki shepu shingne tamnang. Tu shepupa me Singapore she minpu country a iman birth rate she English ngao me kenang hapu moi paipu tüo yonge kompu jingne she tüo iman-e step ja yahyangki sheyangki Singapore sokali lan-e nao japu kuman sheko ja netan ja 53 lakhs, lakh tijapen phei me lüm phalak she sokali hükeyangki. Sheyange jamno nyipu poi no crore ja phei nyei phalak, tüo 53 lakhs double phalak, 1 crore 6 lakhs ne mengrak 53 lakhs ime shinne tüoküma hüke a phalak she Singapore sokali kaiye shingne tampu shingne tamnang. 10 shepupa me Japan te 5.0 magnitude me hüke a napning yekhaope hüke a minwe leiyangki sheyangki tenyih. Sheyange jamno üjingha nyining yekhao jamno 6.0 tüopa magnitude me ünyu minwe leipu kaiye yonge le jonge lam khao mengyangki sheyangki. Sheyange jamno nok khei tüo ingkipu hüke a jemeng hayangki shepu shingne tamnang. Hüyangpoi meiya pao japu kahta li mahpu report sha ngoi shepa man ngai. Hüme lam hüke a minwe leipu kaiye jonge lamnyu ke khao me tüo khaopu empa me yeng hüke a ngaiyange ngohnang she ipu tao shingne tamnang. Tiapu ngao halan.